উগ্গা সালামত তিন্নান উত্তম দোয়া। 30 খান সোয়াব, পরিপূর্ণ সালাম অইলে 30 খান সোয়াব। বুঝন না? এই আসসালামু আলাইকুম মইজ্জে 10 খান সোয়াব, ওয়া রাহমাতুল্লাহি মইজ্জে 10 খান সোয়াব, ওয়া বারাকাতুহু মইজ্জে 10 খান সোয়াব, 30 খান সোয়াব, তিন দশে 30। পরিপূর্ণ সালাম আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আঁরার নুরানি ফোয়াঅলরে শিক্ষা দেদে, ইতারারে ফুরা সালাম শিখার, আসসালামু আলাইকুম। আর আঁরা সাধারণ যিয়ান নাকি সালাম দে, সালামর জোয়াব দে, ইয়ান দে আঁরা 20য়ানত্তুন মাহরুম যাই, আর 10 খান ফাইদ্দে এরি, যদি ঠিক মতিন দিদ্দে অয়, তইলে 10 খান ফাইদ্দে, আর 20য়ানত্তুন আঁরা মাহরুম যাই। তই এতল্লাই ফুরা সালাম দিবার অভ্যাস গরিবেন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ। ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. ألا أدلكم على أمر إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. অনরা প্রায় জানন, আঁই বউত দিন অসুস্থ, স্ট্রোক গরি, হিয়ান রিং লাগাই, তো বেশি হতাবাত্তারা হই ন ফারি, মুখতাসর কিছু হতা হইয়েরে, যেদ্দুর ফারি, অনরাত্তুন বিদায় লইয়ুম। আল্লাহ দিলে ফইল্লে দি হই ফেলাই দি, ফরদি হই ন হইয়ুম। মাশাআল্লাহ, মাদ্রাসার ঘর দরজার এহন বউত উন্নতি অইয়ে। এহন এক্কানা এডে অদি এক্কানা মতবখ হঅদে আরবিত মইজ্জে, অর্থাৎ বাউর্চিখানা। যিয়ান নাকি বেগ্গুন আলেম ওলামা যেদুয়া দেখার, যেদুয়া মানুষ এন্ডে ফরার আর ফরের, বেগ্গুনর গোড়া অইয়ে দে হানাপিনা। হানাপিনা ন থাইলে কেয়াই এন্ডে ফরার থাইক্ত ন, ফরিত থাইক্ত ন। তো এতল্লাই অনরা যারারে আল্লাহ তৌফিক দিয়ে, যেন্নে কি আল্লাহর রহমতে এই মাদ্রাসার তিন ফারার মানুষ বেগ্গুন বিদেশি, প্রায় মানুষ বিদেশি। অনরা খেয়াল গইল্লে এই মাদ্রাসার, এই মতবখখানার হাম গইত্তে 1 বছরও লাগিত ন, 1 বছরত্তুন আরো হম এই মতবখর হাম্মান গরি ফেলাইবা অনরা। তো ওই আশা গরি ইনশাআল্লাহ অনরা গরি ফারিবেন। হিম্মত গরন, হিম্মত গইল্লে এ হাম্মান অই যাইব, বুঝন নেকি? ইয়ান আল্লাহ দিলে দুতালা অই গিয়ে, যেন্নে কি এক্কানা হিম্মত গইজ্জন দে অনরা, বউত্তিয়ান হাম কিন্তু গরি ফেলাইয়ন। আচ্ছা যাক, ইয়ান অনরারে এনে ফইল্লে দি, ফরদি আঁরে হয় ইয়ান হইবেল্লাই, কিন্তু ফরদি আঁই ফরি দিন গই। বুইজ্জন না? এতল্লাই আগে দি হই ফেলাই দি। অনরা এক্কেনা হিম্মত গইল্লে ইনশাআল্লাহ ইয়ান অই যাইব। তারপরে উউরে এই ফোয়াবু আইস্যে দে মৌলই আহমদ, বুইজ্জন না? তই তার বাপ আঁর হাঁছে ফইজ্জে জিরি মাদ্রাসাত মইজ্জে। তার বাপ তো মারা গিয়ে, মৌলই আহমদর বাপ। তই আচ্ছা, আঁই অনরার সামনে উগ্গা আয়াত, ছোড মিক্কা উগ্গা আয়াত তেলাওয়াত গইজ্জি, আর উগ্গা হাদিস তেলাওয়াত গইজ্জি। এক্কান জিনিস আঁরা, আঁরার ভুতর গরি হাম, কিছু কিছু কেয়াই কেয়াই গরি, কিন্তু ফুরা পরিপূর্ণভাবে ইয়ান গরনর চর্চা নাই আঁরার দেশত মইজ্জে। ইয়ান অইলদে রসুল আলাইহিস সালামর এক্কান সুন্নত। রসুল আলাইহিস সালাম ফরমাদ্দে, হনো সুন্নত যদি প্রায় মাইনষত্তুন ছুডি যায়গই, ইয়ান যদি হনো কেয়াই জীবিত গরেদে অয়, অর্থাৎ চালু গরেদে অয়, তইলে হঅদে উগ্গা শহীদর সোয়াব ফাইব। 100 আজরি শহীদ, হঅদে 100 শহীদর সোয়াব ফাইব। তই এ হতার লাই বুলি আঁই উগ্গা হাদিস, উগ্গা আয়াত তেলাওয়াত গরির। আল্লাহ তায়ালা ফরমাদ্দে, তোঁয়ারারে যদি হনিক্কায় সালাম দেদে অয়, তইলে তোঁয়ারা ইবার সালামর জোয়াব বরাবর দিবা, ইয়া তো উত্তমভাবে দিবা। উত্তমভাবে, বরাবর দঅন মানি আসসালামু আলাইকুম হয়, ওয়ালাইকুম আসসালাম হয়। উত্তমভাবে দঅন মানি আসসালামু আলাইকুম হয়, অনে কী হইলেন, ওয়ালাইকুম আসসালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহি হইলেন। ইয়ান উত্তম অইল। ইয়া ইবা যদি ওয়া রাহমাতুল্লাহ হইলদে অয়, তইলে জোয়াবর মইজ্জে ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু হইলেন। তো ইয়ান অইলদে উত্তমভাবে জোয়াব। আর আঁরা সাধারণ যিয়ান হই, আসসালামু আলাইকুম হইয়ে, জোয়াবর মইজ্জে কী হইলেন, ওয়ালাইকুম আসসালাম। ইয়ান অইলদে বরাবর জোয়াব। তই আল্লাহ পাক সুবহানাহু ওয়া তায়ালা ফরমাদ্দে, وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها, উত্তমভাবে জোয়াব দিবা, আও রুদ্দুহা, ইয়া তো বরাবর জোয়াব দিবা। বুঝন না? উগ্গা সালামত তিন্নান উত্তম দোয়া আছে। আর 30কান সোয়াব আছে। চাই নবা। আঁর মুখর হতা ন, হাদিসর হতা। তিরমিজি শরীফর বাবুল ইস্তিজান অনুযায়ী হাদিস আছে। তই, আসসালামু আলাইকুম। অনরা তো আরবি ন বুঝন, এতল্লাই হই দির। আসসালামু আলাইকুম, তোঁয়ার উঅরে আল্লাহর সালামতি, শান্তি বর্ষিত হোক। আফদ বিফদ, মুসিবতত্তুন শান্তি বর্ষিত হোক তোঁয়ার। ওয়া রাহমাতুল্লাহি, আল্লাহর রহমত নাজিল হোক তোঁয়ার উঅরে। ওয়া বারাকাতুহু, তোঁয়ার ছেলেমেয়ে, সন্তান সন্ততি, তোঁয়ার আয় রোজগারর মধ্যে আল্লাহ তাআলায় বরকত দান গরক। সংসার তিন্নান উত্তম দোয়া। উগ্গা সালামর মধ্যে তিন্নান উত্তম দোয়া। 30কান সোয়াব, ফরিফূর্ণ সালাম অইলে 30কান সোয়াব। বুজ্জন না? এই আসসালামু আলাইকুমর মধ্যে 10কান সোয়াব, ওয়া রাহমাতুল্লাহির মধ্যে 10কান সোয়াব, ওয়া বারাকাতুহুর মধ্যে 10কান সোয়াব, 30কান সোয়াব, 3 দশে 30, ফরিফূর্ণ সালাম। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আঁরার নুরানি ফোয়া অলরে শিক্ষা দেদে, ইতারারে উবা ফুরা সালাম শিখায়। আসসালামু আলাইকুম। আর আঁরা সাধারণ যিয়ান নাকি ইয়া সালাম, সালাম দে, সালামর জোয়াব দে, ইয়ানদে আঁরা 20য়ানত্তুন মাহরুম যাই, আর 10কান ফাইদে এরি, যদি ঠিক মতিন দিদ্দে অয়, তইলে 10কান ফাইদি, আর 20য়ানত্তুন আঁরা মাহরুম যাই। তই এতল্লাই ফুরা সালাম দিবার অভ্যাস গরিবেন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। 30কান সোয়াব, তিন্নান উত্তম দোয়া। এতল্লাই উবা সালাম দিবেন, সালামর জোয়াব, ফরিফূর্ণ সালাম দিবার চেষ্টা গরিবেন। এহন বুজ্জন না? কিন্তু এহন আঁরার দেশর মাজে এহন সালামর চর্চা হমি গেইয়ে, সালাম ন দে মাইনষে। মাইনষে অল হাত গরি, আঁজা গরি দে আছে, সালামর জোয়াব ন দে। তই ফরিফূর্ণ সালাম দিলে, এই পদ্ধতি, এইল্লা পদ্ধতি হনো জাতিত্তে নাই। হনো জাতিত্তে ইতারা ইয়া তো হিন্দু অলে নমস্কার হয়, উতেরা কি নাম হয়, ইংরেজ অলে একদিকে হয়, গুড মর্নিং, গুড ইভিনিং, গুড নাইট, এই সমস্ত শব্দ অল হয়। কিন্তু ইন হনো কিছু নাই, ইন অইলে বুজ্জন না, অনর রুহ নাই, রুহ ছাড়া ইন ব্যাগগিন। ইসলাম ধর্মর হাম ব্যাগগিন বেশাবেশি উত্তম। হর দিক দিয়ে এতল্লা বুলি আঁরা কি নাম ফররি, জ্ঞান ন গরিবেন। আর সালাম দঅন্নান অইলদে সুন্নতে মুআক্কাদা। উনে ফান জোয়াব দঅন্নান ওয়াজিব। আর এনে জোয়াব দঅন্নান ফরজে কেফায়া। বুজ্জন না? এতল্লা সালাম কি নাম হয়, দিলে ইবার জোয়াব দিবেন। জোয়াব দঅন্নান ওয়াজিব। এল্লা গরি সালাম জোয়াব দিবেন। কিন্তু এহন হতা অইলদে আঁরা প্রায় মানুষ, ধন ধন মানুষ, বড় বড় মানুষ, আর যারা জমিদার অল, আর যারা নাকি বেশি উচ্চশিক্ষিত, বিশেষ গরি স্কুল কলেজ, সরকারি মাদ্রাসা, এই সমস্ত ইউনিয়ন সালাম নাই। বুজ্জন না? ইতারা সালামরে লাম্বা সালাম হয়। চাইয়ুন, সালাম দঅন্নান সুন্নতে মুআক্কাদা, কিন্তু ইয়ান যদি এশকারা গরেদে অয়, ইয়ান লই যদি মজাক গরেদে অয়, তইলে এত্তে ইয়ান একবারে কুফরর দরজাত ফোঁছে গই। ইবার ইমান ফইজ্জন্ত খতরার মইধ্যে ফরি যাইবে। এতল্লা ইয়ান লই মশকারি ন গইজ্জন, লাম্বা সালাম। এনে সালাম দিলে ইবারে হয় লাম্বা সালাম। আইজকাইল হদমবুসি, হদমবুসি, হদমবুসি ন গইল্লে ইবারে সালাম ন বুঝে, সম্মান ন বুঝে। হদমবুসি গইল্লে, ও হদমবুসি গইল্লে ইবার হনো জোয়াব আছে না? হদমবুসি জোয়াব তো নাই। সালামর উত্তম জোয়াবও আছে, বরাবর জোয়াবও আছে। উত্তম জোয়াব তো অইলে মানে অনরা এক শব্দ বাড়াই দিবি, সোয়াব বেশ ফাইবেন। তই বরাবর জোয়াবও আছে। এতিয়া হদমবুসি গইল্লে ইবার উত্তম জোয়াব দিলে ইবার দুইবার যাই গরি ইবার দুইবার হদমবুসি গরন চাই। আর যদি বরাবর ধরে, হমসে হম একবার অইলেও গরন চাই। তো এতল্লা বুলি হদমবুসির হনো কিছু নাই। আর হদমবুসি ইবে অর্থ, হনো অর্থহীন, হনো কিছু ইবের হনো অর্থ নাই। তো এতল্লা বুলি ইবা হদমবুসি ইসলাম ধর্মর মাজে নাই। সাহাবায়ে কেরাম অল, রসুল ইসলামরত্তুন সম্মানী বেশি হন আছিল হন দুনিয়ার মাজে? রসুল ইসলামরত্তুন বেশি সম্মানী কেউ নাই, কিন্তু সাহাবায়ে কেরাম অলে রসুল ইসলামরে হদমবুসি ন গইত্তো। রসুল ইসলামরে কি? আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। রসুল ইসলাম ইবের জোয়াব দিয়ে, ওয়া আলাইকুম আসসালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ইয়াত্তুন তই রসুল ইসলামরে উবা, কি নাম হয়, ইয়াত্তুন সম্মানী দুনিয়ার মাজে আর হন আছে? কিন্তু সাহাবায়ে কেরাম অল রসুল ইসলামরে হদমবুসি নঅ গরে। রসুল ইসলামরে সাহাবায়ে কেরাম অলে সালাম দিতো। বুজ্জন না? তই এতল্লা বুলি, অনর ফীর সাব হোক, অনর বাফ হোক, যেবে হোক, ব্যাগগুনরে সালাম দিবেন। ইয়েনই আসল ইসলাম ধর্মর সুন্নত, ইসলাম ধর্মর নীতি। এতল্লা বুলি সালাম দিবেন। কি নাম হয়, হদমবুসি ইবে অর্থহীন। অর্থ ইবের হনো অর্থ নাই। আর ইবে অইদ্দে বিজাতি অলর অনুকরণ। অর্থাৎ হিন্দু অলর অনুকরণ। ইতারা আসল হদমবুসি গরেদে। তই আর দ্বিতীয় হতা, আরেক্কান হতা অইদ্দে, সালাম দঅন্নান সুন্নত, জোয়াব দঅন্নান ফরজে কেফায়া। উনে ফান জোয়াব দওনান ওয়াজিব, উনে ফান জোয়াব দওনান ওয়াজিব। আর হদম বিয়ার ফরে, কি নাম হয়, সালাম দওনর ফরে মুসাফাহা আছে। যদি মুসাফাহা গরেদে অয়, তইলে হাদিস অনুযায়ী আছে দে, দুনো জনর গুনাহ, কবিরা সগিরা গুনাহ বেগ্গিন ঝরি যাইবো, বেগ্গিন মাফ অই যাইবো, দুনো জন যদি অয়। আর দ্বিতীয় হতা, আফসর মাঝে এক্কান কি অইবো, এক্কান মায়া মমতা অইবো, এক্কান মায়া মমতা সৃষ্টি অই যাইবো। এতল্লাই আর এক হাতে, কি নাম হয়, মুসাফাহা ন গরিবেন। মুসাফাহা গরন চাইলে দুনো হাতে, দুনো হাতে মুসাফাহা গরন চাই। এক হাতে মুসাফাহা গরেদে ইবা মুসাফাহা ন, ইবারে হয় হ্যান্ডশেক, যেনে খ্রিস্টান অলে গরে। এক হাতে মুসাফাহা গরে দে খ্রিস্টান অলে। আর আঁরার এন্ডে লা-মাজহাবি অলেও এক হাতে মুসাফাহা গরে। কিন্তু এক হাতে মুসাফাহা ইসলাম ধর্মর মাঝে নাই। ইসলাম ধর্মর মাঝে আছে দুই হাতে মুসাফাহা গরন। বুখারী শরীফর অনর, কি নাম হয়, 24 পারা শেষ অবধি, কি নাম হয়, باب المصافحة باليدين, দুই হাতে মুসাফাহা গরন বুলি, কি নাম হয়, হাদিস আইন্যে। এতল্লা বুলি দুই হাতে মুসাফাহা গরিবেন, দুই হাতে মুসাফাহা গরনান ইয়ান সুন্নত, এক হাতে মুসাফাহা নাই। এক হাতে মুসাফাহা ইবা, ইবারে হ্যান্ডশেক হয়, ইবা মুসাফাহা ন। এতল্লাই, কি নাম হয়, মুসাফাহা আঁরা ইয়ান বেশি, কি নাম হয়, আদত অভ্যাস গরিবেন। দুই হাতে মুসাফাহা গরিবেন। দুই হাতে মুসাফাহা গরিলে উভয়র গুনাহ আল্লাহ তাআলা মাফ গরি দিবো। আর কি নাম হয়, আল্লাহ তাআলা, কি নাম হয়, হাদিসর মাঝে রসুল ইসলাম এরশাদ ফরমান দে, لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا। তোঁয়ারা কেউ জান্নাতত, বেহেশতত যাই ন ফারিবা ইমান ছাড়া, ইমানদার ছাড়া। দুনিয়াত ইসলাম ধর্ম, কোরআন শরীফ, ইসলাম ধর্মর আবির্ভাবর ফরে সমস্ত ধর্ম কী অই, বিলুপ্ত অই গিয়ে। হনো ধর্ম মতিন আমল গইল্লে আল্লাহ তাআলার হাতে ফাইতে ন। কিল্লাই, সূর্য উঠনর দ্বারা যেন নাকি, কি নাম হয়, তারা অলর জ্যোতি ইন বেগ্গিন বিলুপ্ত অই যায়গই, ইন বেগ্গিন নিভি যায়গই, ন থাকে, ইয়ো ইসলাম ধর্মর ফরে, ইসলাম ধর্মর আবির্ভাবর ফরে অন্য হনো ধর্মর উঅর আমল গরনান জায়েজ নাই। ইসলাম ধর্মর দ্বারাই সমস্ত ধর্ম ধ্বংস অই, বিলুপ্ত অই গিয়ে। কোরআন শরীফর মাঝে ফরিষ্কার আল্লাহ পাক সুবহানাহু ওয়া তাআলা এরশাদ ফরমান, إن الدين عند الله الإسلام। আল্লাহর মনোনীত ধর্ম অইলো একমাত্র ইসলাম ধর্ম, অন্য হনো ধর্ম নাই। কিল্লাই, অন্য হনো ধর্ম অনে দুই একখান ফাইলেও কি অইবো, কিন্তু প্রত্যেক জিনিসর ইসলাম ধর্মর মাঝে যে বিধান আছে, যেন নাকি খানা দানা, বিয়া শাদি, ব্যবসা বাণিজ্য, সব কিছুর বিধান ইসলাম ধর্মর মাঝে আছে। অইন্য ধর্মর মাঝে এইল্লা হনো কিছু বিধান নাই। এতল্লা বুলি অইন্য ধর্ম মানিলেও কিছু ধর্ম ফাই, কিছু ফাইবেন আর কিছু ন ফাইবেন। এতল্লা বুলি ইসলাম ধর্মই ফরিবো। তো আল্লাহ তাআলা ফরমাদ্দে, রসুল ইসলাম এরশাদ ফরমাদ্দে, না, ইমান ছাড়া হনিকাই বেহেশতত যাইত ফাইত্যো ন। ولا تؤمنوا حتى تحابوا। তোঁয়ারা খাঁটি মুসলমান অইত্যা ন, ইমানদার অইত্যা ন, যতক্ষণ ফর্যন্ত তোঁয়ারার ফরস্ফর হৃদয়ত এক্কান মায়া মমতা ন অয়। ألا أدلكم على أمر إذا فعلتموه تحاببتم। তোঁয়ারারে আঁই এন এক্কান জিনিস ন হইয়ুম না, যিয়ান মতিন তোঁয়ারা আমল গরিলে তোঁয়ারার ভুতুর আফসর মাঝে এক্কান মায়া মমতা অইবো? কিন্তু أفشوا السلام بينكم। বেশাবেশি একে অফরর লয় দেহা অইলে কী গরিবেন? أفشوا السلام بينكم। সালাম বিনিময় গরিবেন। তইলে আফসর মাঝে কী অইবো, মায়া মমতা অইবো। ছোডয় বড়রে সালাম দিত ফারে, কিন্তু বড়য় ছোডরে সালাম দিত ফারে। আর ছোড যিবায় অইবায়ও সালাম দিত ফারে, যারা নাকি আছে, অনর কি নাম হয়, অনেক কিছু আরোহণ গরি, ইবায়ও সালাম দিত ফারে, কিন্তু ইবায় অইবারে সালাম দওনান ইয়ান মুস্তাহাব। তো এ হতার লাই أفشوا السلام بينكم। রসুল ইসলাম এরশাদ ফরমান দে, إذا لقي أحدكم أخاه فليسلم عليه। এক মুসলমান অফর মুসলমান ভাইয়র লগে মুলাকাত গরিলে, ইতার ফইল্যা সুন্নত অইল কী? أفشوا السلام بينكم, সালাম দিবেন। একজন অফরর লগে দেহা অইলে সালাম দিবেন। তো এই হতার লাই বুলি রসুল ইসলাম ফরমান, মুসলমান অলে একে অফরর লগে সালাম দিবেন। আজকাল আঁরার এনে বড় বড় মানুষ অল, আর খাস গরি স্কুল কলেজর মাঝে সালাম দিবো, ইতারা কী গরে, ওই কদমবুছি। কদমবুছি এন হনো কিছু নাই, এন্দু অলর কুসংস্কার এক্কান। চঅন, ইংরেজ অলত্তে ইতারাত্তে কদমবুছি নাই, অন্য জাতিত্তে হনো কদমবুছি নাই। শুধু এই কদমবুছিয়ান আছে দে এনে এন্দু বড়ুয়া, এই দুই জাতি বাদে অন্য হনো জাতিত্তে হনো কদমবুছি নাই। আরব অলেও কদমবুছি ন গরে, এইল্লা আছে খ্রিস্টান অলেও কদমবুছি ন গরে। আঁরাত্তে জমিদার অলত্তে আছে ইয়ান, আর আঁরার ডঁর মানুষ অলত্তে আছে ইয়ান, ইতারা সালাম দিলে ইয়ানরে লম্বা সালাম হঅর, نعوذ بالله من ذلك। এতল্লাই অনরা এই কদমবুছি বাদ দিবেন। কদমবুছি মাইয়াফোয়া অলত্তে বেডা নাই, মাইয়াফোয়া অলত্তে কদমবুছি ইয়ান, ইতারা ইয়ানই বুঝেদে আসল সম্মান। কিন্তু সালাম দওনর বেলায় এনে আজাআজি গরে, সালাম ন দে। তইলে তারা সওয়াবত্তুন, 30খান সওয়াবত্তুন তারা মাহরুম যায়। এতল্লাই ওই নে, ওই বাচ্চা, এহন অনরারে আঁই এনে সংক্ষেপে কিছু হতা হইলাম দে, অনরা। আর নইলে আঁত্তে এদ্দূর শক্তিও নাই। আর দ্বিতীয় হতা সময় মুখতাসর। জুমার ফরে কিছু বল ফল গরি ফরি দিবো। এই ফল মিলিয়ে ইনশাআল্লাহ শেষ গরি দিয়ুম। এহন আঁরা সুন্নত ফরিবার সময় হম, সুন্নত ফরিবার সময় হতেই অনরা এহন সুন্নত ফরি জুমার লাই বুলি তৈরি অইবেন। সুন্নত ফরন, আল্লাহু আকবার। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.